Iruj. Ikōṇaan bar juon alen āliji naan in jej pojak in roñjake kiiō im epād ilo eṃṃakūt in ad wōj, naan eo ṇe Mijen Iruj. Naan in Mijen Iruj ebwe an ḷap ilo jeḷā an rūtto ro ad im ej pedped ioon mour in an armej ilo tōre in. Ilo iien in kiiō jej leḷọk ad naan in kaṃṃoolol jebta eo jān RRE kab aolepān ri tōl ro aer im ro raar bōk kuṇaer ilo Ṃaaj kijoñjoñ eo ijin. Jej kiiō eṃṃakūt jān er im iuṃwin pitōk pein jibwid im jiṃṃaad jenaaj kajjioñ pād ie kiiō ñan ad roñjake jabōn kōnnaan eo epojak ñan iien in. Āinwōt ke jerkan kōnnaan in pitōk pein jibwid im jiṃṃaad ekkā an bōktok men ko bwinnid make make kab jabōn kōnnaan ko ro jej pedped ioon kein ñan ad roñjaki im katak kaki jān iien ñan iien. Im ilo iien in epād ippād juon naan ebwe an ḷap aorōk ej waḷọk ilo mour an armej eḷaññe rej pād ilo kōptata an jorrāān. Im naan ṇe jej pojak in roñjake kiiō ej etan Mijen Iruj. Naan in Mijen Iruj ej jutak kōn ruo wōt ennaan, mej kab iruj. Āinwōt ad kaiouki Mijen Iruj. Eṃōj ad kar kwaḷọk im kōmeḷeḷeiki bwe naan in ej pedped ioon mour in kauwōtata ak kain armej rot ṇe epojak bwe en kar jako ekkar ñan bwebwenato kab jeḷā ilo ṃool eo en kar dedeḷọk an deḷọñ ilo bōnbōn in jorrāān im jako. Ak kōn an jeḷā tuon, eṃōj an eḷḷā jān jorrāān eo ekar kōpooḷe. Ekwe etan kain armej rot ṇe ej pād ilo mour rot ṇe ej Mijen Iruj. Ejeja armej ekōn bōk kain mour rot ṇe im eḷḷā jāne. Āinwōt ad wōj jiṃor jeḷā bwe eḷaññe kōpooḷ eok ilo juon āne, kwōj jab maroñ ḷe jāne eḷaññe eṃōj aer kōpooḷ āne eṇ, kwōnaaj ḷe ia bwe kwōn maroñ mour? Ekwe, ekkā wōt an armej kōn jorrāān im mej eḷaññe rej pooḷ ilo jorrāān. Ak jabdewōt ro eraan lọjier im rej kabjer naan in Mijen Iruj rej maroñ ḷe jān kain jorrāān rot in. Ilo aelōñ in Aur ekar waḷọk juon bwebwenato kōn juon eṃṃaan eo ear kanooj eṃṃaan in raan lọjien im ekōn ḷe jān elōñ jorrāān ko wōj rekōn kōpooḷe. Etan ḷein Jobi. Ḷein Jobi ej juon iaan Ḷajjidik ro ilo aelōñ kaṇ iōñ im juon iien raar kōpooḷe ṇa ilo Tōbaal. Ejjeḷọk armej ippān im ejjeḷọk an ri tariṇae. Ak ke ej pād ilo Tōbaal, bukwōn in Tōbaal, aelōñ in Aur, edeḷọñ inej eo im pooḷe, ejjeḷọk iaḷan an ko. Awa eo me jej kōtmāne bwe Jobi en kar luuji mour eo an ej ilo raan ṇe ilọkan aḷ. Ak ke ear lo an deḷọñ inej eo ear jab eṃṃakūt. Men eo wōt ear kōpooj wa eo waan kadede im diak kadede iien in im pojak ñan an bwil. Ak ekar jab ṃakūt. Iien eo ke ej jino jọọk marok, ej jino peḷḷọk. Ak eṃōj an inej eo po ṃaan. Ak ear jab jeurur. Eṃōj an po ṃaan inej eo iarin Tōbaal, im eṃōj aer jeḷā ke ejako, ke rej lo wa eo waan, raar kōtmāne ke ejako Jobi, juon eṃṃaan ebwe an peran, im raan lọjien ilo aelōñ in Aur. Ke ej jino jọọk marok ej jerak kadede im bwillọk wa eo waan im ettōr kōtaan inej eo. Ke rej kajjitōk wa ta ṇe eba wa eo juon, etal etal ebuñlik, buñlik im ḷe. Ke ekar ḷe ḷein jān inej ḷapin, im ekar jab jorrāān, ekar wōr juon kakōrōrō rekar joḷọk ṇa ie bwe en ad wōj iju in tōl im waan joñak bwe jabdewōt ro rej pooḷ ilo jorrāān ren kajjioñ katak jān mour an Jobi. Ke raar ba, ejāmin mej Jobi ṇa iarin Tōbaal, ej bwe eṃṃaan eo, derumbwil, derumbwil, kwōjeḷā Mijen Iruj. Naan eo ṇe jej katak kake rainin Mijen Iruj. Jabdewōt eṃṃaan in Ṃajeḷ in rekōn mour kōn naan in ilo raan ko ṃokta. Jejaje ekōjkan adeañ mour rainin, jej juur ke jenkwan neen rūtto ro ad im bōdañ er ilo ad raan lọjied im ikinimṃaan bwe jen jab jorrāān ak po ilo elōñ kain jorrāān ko rej kōpooḷ kōj. Eḷaññe jej jab im eḷaññe jab, ekwe, jenaaj armej in jorrāān im po ilo jorrāān iien otemjej kōnke ejjab raan lọlōd im jej jab ikinimṃaan ilo men otemjej. Ta unin bwe jen jab raan lọlōd im āinwōt ḷōṃaro ṃokta? Ekwe, ḷōṃaro ṃokta, elōñ kōṃadṃōd ko raar likūt ñan er ko ad make me jiṃṃaad kōjekdọọni im juḷọki rainin. Rej tutu im aidikdik kake er, rej anjin peran er, rej anjin eo meraik er, bwe ren jab mijak, ren jab lōḷñoñ, en raan lọjier ilo iien keitak in eṃṃaan. Ekwe naan eo ṇe, etūṃ kab eṃōj an jako rainin jān kōjeañ, Mijen Iruj. Ḷōt ejeḷā Mijen Iruj rainin? Eḷaññe edeḷọñ ilo jorrāān, emaroñ ke diwōj jān jorrāān eṇ? Eḷaññe jab, ekwe, ejako Mijen Iruj jān kōjeañ, unin, jej juḷọki ko bwinnid make make, im bōki tok kaṇe bwinnin jet bar laḷ, ko ekar jab ṃweied, im ekar jab ad. Ekwe jenaaj eṃṃakūt jān Mijen Iruj. Im kajjitōk in ej iwōj ñan jabdewōt ro rekōṇaan etale naan in im katak kake. Alele epojak in jipañ eok iien otemjej,